Wal yel ayok hin pixan yin ko ti', ko Q'anjob'al, manxa swatx'iloq chi wab'e' yet chi ok wajanil axka ti'. Juntaq el chon awtelayi, chi tzaloj hin k'ul, ayex xin chi wochej ayin ti' tol k'am chi ko b'eq k'ay ko q'anej, ko b'eyb'al. Tol jan k'ualil tinani', ay heb' ko yalixh unin yin jun kab' oxeb' ab'il, k'amxa chi ok sti' heb' yin ko Q'anjob'al. Ay ya'ilal ayokoq b'ay ko nan ko xol, b'ay Jolom Konob' ti', b'ay Yalmotx, b'ay Tz'uluma', b'ay Yichk'ox, kaw wal ay ko ya'ilal ayok yin ko Q'anjob'al. ¿Tzet yuj taxan ya' chi waq' b'inaj ya'ilal? Yujtol k'amxa chi jochej chi jal ko Q'anjob'al b'ay heb' juninal, ayon mamej txutxej on, jochej xal tol a kastiya chi yal heb' juninal. Tix jun ya'ilal tu' la. Y junxa, heb' ach'ej, k'amxa chi yochej heb' chi yal ko Q'anjob'al. Heb' unin chi ch'ib'ajoq, k'amxa maktxel chi alon ko Q'anjob'al b'ay heb'. Yuj tu' taxan ay wal jun miman, miman b'ilk'ulal, tol koch tol lanan k'ayaj ko Q'anjob'al ti' jalon kayti'. Taxan chi wal kanoq b'ay mamej txutxej k'al b'ay heb' mexhtol, ko kuyeq, jiptzejeq heb' junin, heb' yalixh unin, heb' q'opoj, heb' ach'ej, jiptzej heb' yalon ko Q'anjob'al, axka tu' k'amoqab' chi k'ayil ko Q'anjob'al yin ko nab'al, yin ko b'eyb'al, yin ko pichayi. Yujtol xiwilxa el chi jaq' b'inaj ko Q'anjob'al ma ko pichayi, yet asannej tol ay junoq elaw chi tx'oxlay jila', pero moj wal xin tol chi ko b'eyb'alnej, chi jalob'tanej yin ko janimil. Puch wal ay heb' yalixh unin chi to uj yalon q'anej, ay pax heb' k'amaqxa. Yujtol xin chi waq' jun awteb'al b'ay masanil heb' jet konob' chon ab'en yet jun k'ualil ti', yet jun b'eqanil ti', choqab' jaq' yin xolilal tzet yilib'al yok ko ti' Q'anjob'al. Aqab' heb' yalixh unin ti' chi ko jaw ok yin heb', ka k'am chi aq'on k'ayel heb' ko q'anej. Yujtol jin ay junjun on, ayon ton, ayon ti' hoq jaq' yip, ma chi ko b'eqel yip. Palta jun awteb'al chi waq' ayin ti', jaq' ok yip yin ko q'anej, yin ko txajul k'u, yin ko pichon ko b'a, axka k'al yili yok, axka k'al sb'ey stita'. Yujtol chi ko b'eyb'alnej jan b'eyb'alej yet heb' cham ko mam ti', ka yuj ka meb'ix ko konob', k'amaq, man yujoq, yuj jan b'eyb'alej ti' ka meb'ix ko konob', k'amaq. Palta xin chi ta chun yelok heb' cham b'eyom winaq yetoq yet, yujtol yin b'eyb'alej ti' chi b'ey snab'al heb' cham, ka k'am k'al chon b'ey yetoq ko tx'ijanil, yetoq jelanil, palta xin lo que chi wal nani', okoqab' yin xolilal, axka heb' yalixh unin b'ay yatutal kuyuj, heb' maxhtol, masanil b'aytal ch'aq'lej jelanilejal, yitz'atiloqab' chut snab'al heb', b'aytal ch'ilay b'ey, axka jun curso yib'an ko b'eyilal, yet ko b'eyb'al, aton axka Comunicación Lenguaje L1, ay wal b'ay ayon mamej txutxej on, tzet to k'al hoq ok skuylay jun tu', a wal sti' moso, k'amaq xin, toloqab' sk'exeloq jun tu', tol chi jaq' yin sb'eyilal. Yib'an ko ti', ay ton mimeq il lanan ton tita, palta ayon, ayon lanan ko tx'emonteq jib'an, yujtol k'amxa chi jal ko ti', ma k'amxa chi ko kuy ko ti' yul ko na, yetoq heb' juninal, yetoq heb' june', k'amxa chi jala', axa ti' moso, axa chi jal yullaq ko na, k'amxa wal ji' b'ey ko b'eyb'al, k'amxa chi ji' b'ey jet, xan yuj tu' xan kay yili ok jun il lanan tit jib'an ti'. Ay b'ay chi jala' tol k'am chon kollay yuj mexhtol, ma ay heb' mexhtol b'ay escuela, k'am chi kuylay heb' ko unin, ma kaqti', kon chi xan aji. Chi ko tenlen ok jin junjun on, palta ta wal chi jilteq jun il ti', manaq k'apax yul nahil kuyoj tu' lanan tita, k'amaq, ayon yul ko na, yetoq heb' jet kajyomal, ma b'ay chon ek' k'al, axa k'al juntzan tx'oq b'eyb'alej, axa chi ji' b'eyoq, axa pax jet lanan ko b'eqon k'ayoq, tix ton wal chi yun tit juntzan il ti' jib'an. Entonces, ¿maktxel q'anon ok yip juntzan ko mulnajil ti' yin jun ko academia ti' la? Manaq heb' cham b'ay hoqon ok teq'anoq, ileq walteq ko konob', ma kolwajnej jetoq, man kon chi ok heb' cham, ayon mismo, ayon, ayon, ayon konob' on ti' la. Hoq ko kollej ko b'a yin, hoq jallej jab'eq, hoq jiqb'elej ko b'a tzet yetal chi jut jilonteq, axka tu' xin k'am maktxel hoq i'on el yip jun ko mulnajil ti', mas tol yowalil tol chi ok yip, yujtol lanan ch'ib' ko konob', xiwxa b'isil ko konob', xiwxa ko b'isil. Y ta ay yipal juntzan ko xe'al ti', k'am maktxel chi tenon ek' b'ulnaj ayon, mas tol ay yip ko q'inal ko b'eyb'al yet yajtoq b'aq'in. Kaq yili juntzanxa konob' tol lanan yi'on yip tinani' yul tx'otx' yib'an q'inal. Jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ejal Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.